Гаинскӧй районісь 14 тысяча морт ӧні йитӧмӧсь цифровӧй телевидение дынӧ. Декабрь 21 лунсянь 40-ӧт канал вылын ойвывся районісь оліссез вермӧны видзӧтны HD форматын 10 канал. Этӧ сэтшӧм каналлэз, кыдз «Россия 1», «Матч ТВ», «НТВ», «Пятый канал», «Россия Культура», «Россия 24», «Карусель», «ОТР», «ТВ Центр Москва». Сідзжӧ отир понда доступнӧйӧсь куим радиостанция. Посёлокын сувтӧтӧм 130 метра вылына телевизионнӧй вышка. Передатчиклӧн мощностьыс 500 ватт. Цифровӧй вещаннё дынӧ йитчӧм понда колӧны дзик цифровӧй тюнер и обычнӧй антенна. Для приёма первого пакета РТС-1 необходимо приобрести приёмник, формат DVB-T2, и приёмную антенну, либо телевизор с поддержкой приёма формата DVB-T2. Коми-Пермяцкӧй округын цифровӧй телевидение дынӧ йитӧмӧсь ни Кудымкарскӧй район да Юксеево. Локтан год вылын цифра дынӧ йитчасӧ эшӧ кык район. В будущем году продолжится строительство станций в населённом пункте Коса, населённом пункте Кочёво.